ሰኒ ምያም ወሰኒ ጻብሓም ሓይሳም ወሓይሳት መተንስት ራድዮ ክርን ገቢል እግል ዮም ምዕል 29 ጁን ምን ገጽ ፈጅር ድሉይ ለሀለ አክባር ወበርናምጅ ቀደም ንትዐዴ ሰልፍ ለዐባይ አርእስ አክባር። ውቅል ለጅነት መጋብሀት ኮሮና ቫይረስ ሐዲስ መምርሕ አፍገረት። እት ምዴርየት ድባርዋ ዝያድ 172,000 ምትር መክዐብ እግል ልጽበጥ ለቀድር ከዛን ልሸቄ ህላ። ምስል እምባተት ከረም ዮም ዓመት ዲብ ኩሉ ምዴርያት አቅሊም ጋሽ በርካ እግል ልሰርገል ኢቱን ለሀለ ናይ ሸትል ወራታት እበ ተደምዕ ገበይ እግል ልሰርገል መዳሊት ገብእ ህላ። እትሓድ አውሮፓ እብ ሰበብ ሓለት ገሽለት ኮሮና ቫይረስ አምሪኪን ሙሳፍሪን ዲብ አርዱ እግል ኢልእተው እግል ልምነዕ ክምሰል ቀድር ሐበረ። እት ህንድ ሱዱፍ ለሀለ ወራር አንበጣ ባዶብ ዲብ መጃል ሐርስ ወአድዋር መደረት አጅራ። ስሎቨንያ እብ ካህረበት ለትትሐረክ ጣይረት ሸሃደት ረስምየት ረክበት። እለ አርእስ አክባር ቱ። አክባር እብ ተፍሲል። መምሬሕ እብ ሰበት ሽቢህ አንበቶት መዳርስ። ገሽለት ኮሮና ቫይረስ እግል ክርዐት ወእግል አንቀሶተ እግል ሀወኖት ሕኩመት ኤረትርያ ዲብ ወክዱ ለልአደምዕ ወለትነዘመ ናይ ዳፍዖት እስትራተጅየት እንዴ ኤተነት፣ ወክድ ለጠልበ መምሬሕ ትወዴ ክምሰል ዐለት ልትፈቀድ። ዎሮ ምን እሊ ምስዳራት እሊ፣ ክለን መአሰሳት ተዕሊም ምን ረውደት አስክ ኩልያት ምን ዮም 27 ማርስ እንዴ አንበተ እግል ልትደበአ ለፈግረ መምሬሕ አስክ እለ እት ፍዕል ልተርጀም ዐለ። ክምሰለ ልትአመር፣ ገሽለት ኮሮና ቫይረስ ዲብ እዲነ አስክ እለ ለልአስፍ መትመዳድ ርሒብ ወሻፍግ ዐደዮ ባጥር ይሀለ። አስክ እለ እሊ ሕማም እሊ እቡ ለጸበጠው ዝያድ 10 ሚልዮን በጽሕ ዲብ ሀለ፣ ዕልብ ማይቲን ህዬ ስያብ ሰር ሚልዮን በጽሐ። እብ መጆብ እለ ለትአስፍ ሓለት እዲነ ወመንጠቀት፣ ዐደዮ ኮሮና ቫይረስ ዲብ ዐድነ እብ ኩሉ መቃይሱ እት ለለትአሻቅል ደረጀት ባጽሕ ይሀለ። እሊ ዲብ ክልኩል ገብእ ለሀለ ወራታት፣ ሰበት እሊ፣ እለ ሓለት እዲነ ወመንጠቀትነ፣ ጥሉቅ አቅበሎት መዋጥኒን፣ ሻፍግ ዐደዮ እሊ ቫይረስ፣ ትሉሉይ መታብዐት እምበል ሾበት፣ መትደጋግ ትሩድ እግል ንውዴ ሰበት ቀስበነ፣ ወራታት ዐማር እግል ነአደቅብ፣ ሜዛን ለዐቅበ ወደፈእ መካይድ እግል ልትነሰእ ለአስህል። እብሊ አሳስ እሊ ዲብ መጃል ተዕሊም ዲብ ደንጎበ ማርስ ዲብ ለትነሰእ ከጥዋት፣ ሰነት ድራሰት 2019 2020፣ እብ ራትዐት ገበይ ወስታት እግል ኢትትመም፣ ነቃስ 18 ሰበት ሳደፈ፣ ደረሰ ዲብ ለተለ ፈስል እግል ልሕለፎ፣ ለተርፈዮም ደርስ ቀደም መትአንባት ሰነት ድራሰት 2020 2021 እግል ለአትምሞ ሰበት ወጅብ፣ ሐቴ፣ እት ኩለ ወጠን ደረሰ 11 ፈስል እግል ለተርፈዮም ድሩስ 11 ፈስል እግል ለአትምሞ፣ አትኒን 6 ጁላይ ድራሰቶም እግል ለአንብቶ ቱ። ክልኤ፣ ሕድ እበ መስል ደረሰ ኩልያት ዲብ ሰነት ድራሰት 2019 2020 ለተርፈዮም ደርስ እግል ለአትምሞ፣ እት ዮም 13 ጁላይ ድራሰቶም እግል ለአንብቶ ቶም። ለተርፈው ኩሎም ደረሰ፣ ምስል ለልኢትወጤት ሓለት ጀው ከረም፣ እት ደንጎበ ወሬሕ ኦጎስት ድራሰቶም እግል ለአንብቶ፣ ወእባሆም ዲብ በርናምጅ ሰነት ድራሰት 2020 2020 እግል ለአተላሉ ቱ። ክል ዶል፣ እት ወሬሕ ጁላይ ወኦጎስት ለገብእ በራምጅ መድሐራት ኩልያት፣ እብ ሰበብ ሓድረት ሓለት ዲብ አውርሐት ኦክቶበር ወኖቨምበር ዕዱይ ህላ። እት መጃል ተዕሊም ምን ገብእ ወዲብ ብዕድ መጃላት ገብእ ለዐለ ሐረከት ለመንዕ መምሬሕ፣ እት አቅለሎት አው እት ቀልል ገይስ እቡ ለሀላ ሰበብ ናይ እቅትሳድ ወመሕበራይ ወራታት፣ ክሎም እግል ዐደዮ ኮሮና ቫይረስ ለከርዖ አግቡይ መትራያም እጅትማዒ፣ አብጠሮት ዐባይ መሓብር ወመትአካብ፣ አንደፎት መሻቀይታት፣ ነዳፈት፣ ገልበቦት አንፍ ወአፍ ወብዕድ፣ ክምሰል ሞዳይ ለሰምሖ አግቡይ ክምሰል ገይስ እግል ልግበእ ላዝም ቱ። ዐውቴ እግል ገቢል፣ ውቅል ለጅነት መዳፍዐት ኮሮና ቫይረስ፣ 28 ጁን 2020። እት ምዴርየት ድባርዋ ባካት እምኒ ጸሊም ለትትበል ድጌ ዝያድ 172,000 ምትር መክዐብ ማይ እግል ልጽበጥ ለቀድር ከዛን ልሸቄ ህላ። ለሸቅል ታቤዕ ለሀላ መሀንድስ ዘርኢት መሓሪ እግል ኤሪና ዲብ ሀበየ ሐብሬ፣ እሊ እብ መዓወነት መሽሬዕ ዐማር ዐዲ ሃሎ ወውሕደት ቅዋት ድፋዕ ልሸቄ ለሀላ ከዛን 85 ምእታይት ምን ሽቅሉ ክምሰል ተመ አመረ። አግደ ሀደፍ ለልትሰርገል ለሀለ ሸቅል ዲበ ባካት ለልትሰርገል ወራታት ሐርስ እግል ልፍየሕ ወደማነት ማይ ሲቶ ወአዳም እተ ክምስልሁመ ንዋይ እግል ትትአከድ ክምሰልቱ እንዴ ሸርሐ መሀንድስ ዘርኢት ምስል መሻቃየ ከዛን ለገይስ ወራታት ካረሮት መዳንን ክምሰል ሰርገለ አብርሀ። እብ ሸቅል ፍሩራም ለህለው ዲበ ሀበዉ ረአይ ለከዛን ቀደም ከረም እግል ልትመም እብ መዓወነት ዛይደት ከድሞ ክምሰል ህለው እንዴ ሐበረው ሸዐብ ወድዮ እግሎም ለሀለ አትናያት ሐመደው። ምን ስካን እምኒ ጸሊም ለዐለ እግሎም መሐገዝ ማይ ለከዛን ሐቆ ታመ ሐል አሳሲ እግል ልርከብ ሰእየት ክምሰል ቦም እንዴ ሐበረው፣ ለእብ ሰበብ መሐገዝ ሐን አርድ ለሀለ ማይ ክምሰል ለልትሐዜ ለልትዐመር ለይዐለ አርዶም እብ ዋጅብ እግል ለዐሙሮ አርደት ለለአጠፌሕ ክምሰልቱ ሸርሐው። እምኒ ጸሊም ምን መዲነት ድባርዋ ዲብ እንክር ግብለት ምውዳቅ ጸሓይ ሐድ 6 ኪሎ ምትር ራይመት ተ። ምስል እምበተት ከረም ዮም ዓመት ዲብ ኩሉ ምዴርያት አቅሊም ጋሽ በርካ እግል ልትሰርገል ኢቱን ለሀለ ናይ ሸትል ወራታት እበ ተአደምዕ ገበይ እግል ልትሰርገል ለለትሐዜ መዳሊት ገብእ ክምሰል ሀለ መስኡል ፈሬዕ በዐል ሰልጠት ዕጨይ ወአውከደን ዲብ አቅሊም አሰይድ ተኸስቴ ክፍለማርያም ሐበረ። እግል ኤረና ዲብ ሀበየ ሐብሬ አሰይድ ተኸስቴ፣ ዮም ዓመት ምስል ገሽለት ኮቪድ 19 ለኢቱን ዐለ በራምጅ ሸትል ፋይሕ ምን መትዐናቀፋ መምሬሕ ማሕበራይ መትራየም እበ ኢከይድ አግቡይ ሐድ 700,000 ዕጨይ እግል ልሸተል ክምሰልቱ ሸርሐ። ህቱ እንዴ አትለ ዲብ ለትፈናተ ምዴርያት ዲብ አብያት ሰከን፣ መአሰሳት፣ መካትብ፣ አካናት ዕባደት ወእግል ልግመል ለትቀረረ አካናት እግል ልትሸተል ኢቱን ለሀለ ሸትል ዲብ መራክዝ ሸትል ባሬንቱ ወአቆርደት ልዳሌ ክምሰል ሀለ ወዝያድ 500,000 ክምሰል ዳለ አብርሀ። ለበዝሐ ምነ ዱሉይ ለሀለ ዕጨይ አህምየት እቅትሳድ ወብዝሒ መክሉቅ ለቡ ዕጨይ ክምሰልቱ እንዴ ሐበረ አሰይድ ተኸስቴ፣ እብ ቅያስ ሑድ ህዬ እግል ግርመት ወዕዛል ለገብእ ሸትል ዱሉይ ክምሰል ሀለ ወደሐ። ለበራምጅ እግል ልትዐወት ምዴርየት ወአፍራድ ለለትሐዝዮም ዕጨይ እግል ልንስኦ ክምሰል ቀድሮ እንዴ ሐበረ፣ እዳረት አትፋዝዖት እግል ሊደየ አትፋቀደ። መስኡል ፈሬዕ በዐል ሰልጠት ዕጨይ ወአውከደን ዲብ አቅሊም አሰይድ ተኸስቴ ክፍለማርያም፣ ዲብ ደንጎባ ለወራት ለሸትል እብ ቅያስ ወፊሐ እግል ቲዚድ፣ ዲብ መራክዝ ሸትል ለሀለ መሐገዝ እግል ልርታዕ ክምሰልቱ እንዴ ሐበረ፣ መጥመጦር ለወራት ለሸትል ዲብ ሕፍዘት ዕጨይ ለልትረአ አግቡይ ሽቅል ሐይዋን እግል ልሸነክ ላከ። ሓይሳም ወሓይሳት መተንስያትና ለእግሉ ታብዖ ለዐልኩም አክባር ዐድ ቱ፣ ሐቆ እለ ሐጫር መትዐደይት አክባር ካርጅ መታብዐትኩም እንሴ። እትሓድ አውሮፓ፣ እብ ሰበብ ሓለት ገሽለት ኮሮና ቫይረስ፣ አምሪኪን ሙሳፍሪን ዲብ አርዱ እግል ኢልእተው እግል ልምነዕ ክምሰልቱ ተሐበረ። ለእትሓድ፣ ለአሜሪካ ለገሽለት እግል ትጠውን ወድዮ ለህሌት ጅህድ ክመ ለትሐዜ ክምሰል ኢኮን እንዴ አትዐገበት፣ ለናይ ዳፍዖት ምስዳር እግል ትትነሰእ ክምሰል ቀድርመ ለሐብር ህለ። እት አሜሪካ ለገሽለት እበ ትወቀለት ገያደት ትልዔ ክምሰል ህሌት ለሸርሐ እትሓድ አውሮፓ፣ ለዛሂረት እግል አንፋሩ ፈርሀት ክምሰል ተ ተአመረ። እግል ራቀቦት ለሕማም ምን ክፍለት ለሐልፈ ወሬሕ ማርስ ሕዱዱ ለአደበ እትሓድ አውሮፓ፣ ምን መአንበት ለመጽእ ወሬሕ ጁላይ እግል ልክሰቱ ኢቱን ህለ። እብሊ ለእትሓድ ቅድየት አት አሜሪኪን ሙሳፍሪን እበ ከስስ ዲብ እለን ሰለስ አምዕል ቀራር እግል ልሕለፍ መስኢት ገብእ ህለ። እሊ ክእንዲ እንቱ እትሓድ አውሮፓ ዲብ አሜሪኪን ሙሳፍሪን ምስዳር መንዕ ሐቆለ ነስአ ምስል አሜሪካ ለዐለት እግሉ ዕላቀት ዲፕሎማስየት እግል ኢትትአዜ ብዝሓም ጀሃት ፈርሀቶም ሸርሖ ህለው። አሜሪካ እብ ቅያስ ሞት ወሕማም ገሽለት ኮሮና ቫይረስ እብ ደረጀት ዐለም ዲብ አወላይት ደረጀት ርትብት ህሌት። እብ ደረጀት ዐለም ብዝሔ ለእብ ኮሮና ቫይረስ ለትጸበጠው አንፋር 10 ሚልዮን ለሐልፍ ዲብ ሀላ፣ ብዝሔ ለሞተው ህዬ ዝያድ 500,000 ዕሉል ህላ። እት ብዘሕ ክፋላት ህንድ ሱዱፍ ለሀለ ወራር አንበጣ ባዶብ ዲብ መጃል ሐርስ ወአድዋር መደረት ትርድት ለጀሬ ክምሰል ሀለ ሸርሐ። ለዛሂረት ዲብ ሰብዕ ዐባዪ ውላያት ለዐድ ሱድፍት ክምሰል ህሌት ሀይአት ህንድ ዲብ ለሐብሮ፣ ዲብ ቀበት 10 ሰነት ዲብ ባካት ምን ለትረአ ወራር ለትደቀበት ክምሰል ተ ተአመረ። ለወራር እግል ልጠወን ለገብእ ጅህድ አስክ እለ ፍገሪት ርክብት ምን ይህሌት። እት ህንድ ሌጠ እንዴ ኢገብእ፣ ዲብ ግዋሬ ድወል ፓክስታን ወአፍጋንስታን ወራር አንበጣ ባዶብ ሱዱፍ ክምሰል ሀላመ ልትሐበር ህለ። እትሊ ሒን ጎነ፣ ዲብ መንጠቀት ምፍጋር ጸሓይ አፍሪቅያ ወራር አንበጣ ባዶብ ሱዱፍ ክምሰል ሀላ ለተቃሪር ዲብ ለሐብሮ፣ ዲብ ዝሪእ ወአድዋር መደረት ለጀሬ ክምሰል ሀላመ ትፈአመረ። እተ መንጠቀት ክልቅት ለህሌት ሓለት ጀው እግል መትፈራይ አንበጣ ውጢት ክምሰልተ ሰብ መቅደረት ድዋር ለአክዶ። ስሎቬንያ እብ ካህረበት ለትትሐረክ ጣይረት ሸሃደት ረስምየት ለረክበት ናይ ሰልፍ ደውለት ጋብአት ህሌት። እለ ጀርቤ ሰፈር ስርግልት እንዴ ወዴት ምን አቪዬሽን እትሓድ አውሮፓ ሸሃደት ክምሰል ረክበት ለትሸርሐት ጣይረት ዲብ ሳዐት ዝያድ 180 ኪሎ ምትር እግል ቲጊስ ክምሰል ቀድር ተአመረ። እለ ለትገይስ ክርን ልግባእ ወጠናን ለአለበ ጣይረት ዲብ ጀው ሐድ ሐቴ ሳዐት እግል ትጽናሕ ክምሰል ቀድርመ ልትአከድ። መጥመጦር ለጣይረት ዲብ ሀወኖት ክስሐ ጀው እግል ለገብእ ለሀለ ጅህድ ሰእየት ለለህይብ ክምሰልቱ ሰብ መቅደረት ድዋር ሸርሖ ህለው። ስሎቬንያ ብዝሐ አው ክስሐ ድዋር እግል ትራቀብ እብ ካህረበት ለሸቅያ መካይን ዲብ አፍርዮት እብ ተአስትህል ካድመ ለሀለያ ድወል አውሮፓ ተ። ሓይሳም ወሓይሳት መተንስያትና፣ እግል ዮም ምን ገጽ ፈጅር ዱሉይ ለዐለ አክባር እግለ ታማ። ምስል ለተርፈ በራምጅና መታብዐት በኪተት ንተምኔ እግልኩም።